Nehua nikchiwas se ilwitl isemasha, nankitoske ipan tonali 18 de octubre. Xikkwilo, namechchia ipan nokal. Ipan tonali 18 de octubre nikinchiya nochtin nonampowan, mis prójimos. Ajá, nonampowan. Ipan tonali, wan ipan Todos Santos, ipan Mikailwitl. Isemasha. Tlen amo moita mimike, pero no se ven los muertos. San nehua nikinnotsa, nikintsahtsilia ihkwak niktlalia in tlamantli. Yo les grito, los menciono cuando les pongo su ofrenda, pongo su comida o lo que quiera, con lo que espero. Es parecido. Por eso yo digo, tenemos dos fiestas, siempre una para los vivos y otra para los muertos. Igual, porque viven con nosotros, que no los vemos, pero viven. Tú llámalo y viene. Nehua amo senka nikinnotsa. Senka nonantsin, senka niknotsa nonantsin. Amo niknotsa notahtsin. Tleka nonantsin okachi kipiya nel melawalistli. Ihkwak itla tlamantli amo kwalti nikchiwa, nikilia, niknotsa nonantsin, man xinechpalewi, ayúdame. Wan wits nonantsin, wan nechiliya. Ajá. ¿Wan tleka motahtsin amo kineltokaya o? Tleka notahtsin kipiya tlamachilistli koyotl. Porque mi padre tiene pensamiento extranjero, porque es hijo natural de un extranjero. Es por eso, ika non amo miyak tlamatini. Miyak, miyak tekitini, wan amo miyak tlamatini. Nonantsin kema tlamatini. Wan tekitini, ¿no? Tekitini, ihki. Nonantsin, nonantsin weyi. Weyi ipan tlatokayotl, ipan tlatokayotl, ipan tlen saso tlamantli. Tlamatini. Yehua tlamatini ipan, ¿cómo se llama? Ipan calendario. Tonalamatl, ipan tonalamatl. Yehua miyak tlamatini. Ko yehua tikualtiya. Yehua okiamapowaya semanawak. Ella leía el universo. Tleka nochtin totlakawapawalis tlahtowa itech semanawak. Amo san México, ipan semanawak.